Aski urukipan taqinitaki. Aski urukipanay yatichiri. Waliki. Urukipanay yatichiri. Waliki, qalltañäni. Khitinakas jichhüru yant'äwimp sarantapxäta, ¿quiénes van a dar su evaluación? Naya. Ya, levanten la manito, ampar aytapxam. Ya, waliki, qalltañäni. Ya, kullaka Vilma Yalila, aski urukipan kullaka. A ver, aski urukipanay yatichiri. ¿Sutimasti? Nayax sutixax Vilma Yalila Delgado satawa. ¿Kawkitätasa? Nayax Tacna markantwa. ¿Kuna luriritasa? Nayax yatichiritwa. ¿Kuna yatichiritasa? Ciencia y tecnología. Ah, waliki. ¿Kawkins yatichta? Nayax Coronel Gregorio Albarracín yatiqañ uta yatichtwa. Waliki, ¿tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Vicente Delgado satawa. ¿Mamamansti? Nanaxan sutipax Rosa Chambilla satawa. ¿Qawqha jilanitasa? Mä jilatanitwa. ¿Jilaman sutipax kunasa? Sutipax Víctor Raúl Delgado satawa. ¿Jupax kuna luririsa? Jupax uta luririwa. Ah, ¿jumax uywanitat kullaka? Jisa. ¿Kuna uywanitasa? Mä phisi y mä anuniwa. Anunitwa. ¿Anumax kuna saminisa? Janq'uwa. Ah, waliki. ¿Jichhürux kuna urus kullaka? Jichhürux phaxsi uruwa. Waliki. Jikisiñkam kullaka Vilma. Jikisiñkamay yatichiri. Yuspaxara. Waliki, waliki. Jikisiñkam. Kullaka Marta Camila Yujra, aski urukipan kullaka. Aski urukipanay yatichiri. ¿Sutimax kunasa? Naya sutixax Marta Camila Yujra Mamani. ¿Kawkitätasa? Nayax Coroico marka. ¿Kuna luriritasa? Nayax uywiriwa. Ah, waliki. ¿Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Santiago Yujra. ¿Mamamansti? Antonia Mamani. ¿Tatamax kuna luririsa? Tata mamaxax jiwatawa. Ah, ya. ¿Qawqha jilanitasa? Nayax janiw jilaniti. Nayax phisqa kullak. Ah, ¿jilir kullakaman sutipax kunasa? Eliana. ¿Jupax kuna luririsa? Aljiri, jupax aljiriw. Ah, ya. ¿Kuna uywanakanïtas kullaka Marta? Mä phisi, mä anupi. Ah, ¿phisimax kuna saminisa? Ch'iyara, phisinax ch'iyara. Ah, ya. ¿Jichhürux kuna urus kullaka? Jichhürux phaxsi uru. ¿Kuna maranktansa? 2004, no, 2024n marantaru. Waliki, kullaka Marta, jikisiñkama. Jikisiñkama yatichiri, ipay suma. Waliki. Chaxa. Jilata Ismael Marcos, aski urukipan jilata Ismael. Jilata Ismael. Ah, aski urukipanay yatichiri. ¿Sutimasti? Nayan sutixax Ismael Quilla Jiménez. ¿Kawkitätasa? Nayax Puno markarutwa. ¿Kuna luriritasa? Nayax uywa qulliritwa. Ah, walik, ¿kawkins irnaqta? Nayax Municipalidad Provincial San Antonio Putina, Desarrollo Agropecuario irnaq. Ah, waliki, jilata. ¿Qawqha jilanitasa? Mä jilanitwa. ¿Jilaman sutipax kunasa? Jilapax, jilaman sutipax Ronnie. ¿Jupax qawqha maranisa? Jupax 30 maranitwa. ¿Jupax kuna luririsa? Jupax uta luririwa. Ah, waliki, ¿jumax uywanitat jilata? Nayax mä anunitwa. Anuman sutipax kunasa? Anupax, anuxan sutipax Katari. Kuna saminisa? Q'illu saminiwa yatichiri. Ah, waliki. Anchitax kuna pachas Perú markana? Anchitax phisqa, phisqa alwa, 28 q'atanakaw saraqi. Ah, ya. Waliki jilata, jikisinkama. Jikisinkama yatichiri. Ya, waliki jilata. Jichhaxa, Jocelyn Damaris. Aski urukipan kullaka. Aski urukipanay yatichiri. Sutimasti? Nayan sutixax Jocelyn Damaris Quispe Arroyo satawa. Kawkitätasa? Nayax Alto Patan qamasta. Kuna luriritasa? Nayax paya ñan yatiqta. Kawkins yatiqaskta? Hoteleran uka utar yatiqta. Ah, waliki kullaka Jocelyn. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutixax Danielo. Mamamansti? Marta satawa. Qawqha jilanitasa? Nayax janiw jilanikti, mä kullakanitwa. Kullakaman sutipax kunasa? Sutipax Denise satawa. Jupax kuna luririsa? Yatiqiri jupax. Ah, ya, jumax uywanitati? Jisa, mä anunitwa. Anumax kuna saminisa? Ch'iyarawa, ch'iyar saminiwa. Ah, waliki. Kuna phaxsinktansa? Llamayu phaxsinktanwa. Anchitax kuna pachasa? Anchichaw suxta alwat 20 q'atanakampiw saraqi. Ah, waliki, jikisinkam kullaka Jocelyn. Jikisinkama yatichiri. Ok, muy bien, siga practicando. Yatichiri, una pregunta. Sí. Una preguntita. Para lo del video, lo que tenemos que subir la tarea, puede ser una canción, ¿verdad, yatichiri? Sí, puede ser una canción, una conversación, presentación, libres. ¿Ya? Muchas gracias, yatichiri. Waliki. Kullaka Fabiola Giselle, aski urukipan kullaka. Aski urukipanay yatichiri. Sutimasti? Nayan sutixa Fabiola Giselle Mamani Churata satawa. Kawkitätasa? Nayax Altutwa. Altutäta. Kuna luriritas kullaka? Nayax apnaqiritwa. Kawkins irnaqta? Nayax wankunaw irnaqta. Ah, waliki kullaka. Tataman sutipax kunasa? Tataxa sutipax Franz Edgar Mamani Ortiz satawa. Mamamansti? Mamaxa sutipax Virginia Churata satawa. Ah, tatamax kuna luririsa? Tatamax kiwiriwa. Mamamasti? Mamaxan utankiriwa. Ah, ya, qawqha jilanitasa? Nayax janiw jilanikti, nayax mä sullkiri kullakanirwa. Kullakaman sutipax kunasa? Kullakaxax sutipax Paola Micaela satawa. Ah, waliki. Jumax kuna uywanitas kullaka? Jisa, nayax mä urqu phisinitwa. Phisimax kuna saminisa? Phisimax janq'umpi churimpi saminiwa. Ah, waliki. Kuna maranktans kullaka? 2024 maraknitwa. Maranktanwa. Ah, maranktanwa. Ya, anchitax kuna pachasa? Suxta alwat 22 q'atanakaw saraqxi. Ah, waliki kullaka Fabiola, jikisinkama. Jikisinkamay yatichiri. Waliki, muy bien, siga practicando. Gracias. Wali. Khitinakampis yant'äwimp sarantapxäta. A ver, Joana Ramos, kullaka Joana, aski urukipan. Aski urukipan. Un ratito, me voy a acomodar. Ahora sí. Ah, ya. Ya. Waliki, jichhakuchi, aski urukipan kullaka Joana. Aski urukipan yatichiri. Juman sutimax kunasa? Nayan sutixa, este, Janet Joana Ramos Condori. Kawkitätas kullaka? Nayan utjastaxa Puno markanwa. Kuna luriritasa? Nayax yatichiritwa, pero jichha urunakax jani yatichkti. Utankaktwa, usutätwa. Ay, kulerasa, qullasitaw kullaka. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutixa Felipe. Mamamansti? Mamitaxan sutipax Lucrecia. Qawqha jilanitas kullaka? Jani nayax jilanikti. Ah, ya. Uywanitat kullaka Janet? Mä uywanitwa, mä anunitwa, anunitwa. Anumax kuna saminisa? Anitunxax ch'umpi saminiwa, Benit satawa. Ah, waliki, jichhürux kuna urus kullaka? Jichhürux phaxsi uruwa. Ah, ya, kuna pachas anchhita Puno markana, Perú markana? Puno markan phisqa alwa, 25 saraqti. Ah, wali, kuna phaxsinktans kullaka? Phaxsillam mayu phaxsinktanwa. Kuna maranktansa? Ay, kuna maranktan? 2024n maranktanwa. Ah, waliki kullaka, jikisinkama. Jakisinkama, suma yatichiri, pay suma. Waliki, qullasitaw kullaka, ya k'umaraptañama. Ay, suma. Waliki, khitimpis jichhax? Naya yatichiri. Ya, Mario, ¿no? Jisa yatichiri. Aski urukipan jilata. Aski urukipanay yatichiri. Ukat sutimasti? Nayax sutixax Mario Valeriano Naywa. Kawkitatasa? Pununtatwa yatichiri. Kuna luriritas jilata? Nayax yatichiritwa. Kawkins yatichta? Institución Educativa San Miguel yatichiri. Ah, waliki, jilata. Juman tatamax kuna sutinisa? Sutixax Estanislao Valeriano Choquehuayta. Mamamansti? Mamaxax Octavia Naywa Calcina. Ah, qawqha jilanitasa? Mä jilanitwa. Jilaman sutipax kunasa? Suti Mauro Valeriano. Ah, jupax qawqha maranisa? Jilamax qawqha maranisa? Qawqha maranisa. ¿Cuántos años tiene tu hermano? Qawqha maranisa. 51nitwa. Maya maraniwa. Ya. Mayaniwa. Kuna uywanitasa? Mä uywanitwa. Kuna uywanitasa? Mä anunitwa. Anumax kuna saminisa? Ch'iyara saminitwa. Ah, waliki, jichhürux kuna urusa? Jichhürux lunisa, phaxsi uru. Ya, kuna maranktansa? Marantansa, este, pä waranqa pä tunka, pä maya, 2024 marantanwa. Walik jilat, jikisiñkama. Jikisiñkama, pay suma yatichiri. Walik jilata Mario. Khitimpisa? Nayampi, tata yatichiri. Ya, cámara qhantayasim jilata Hugo, walik, aski urukipan jilata. Pan, tata yatichiri. Ukat sutimasti? Hugo Colque Flores satätwa. Kawkitatasa? Aksa Collasuyo marka, Bolivia satawa. Ya, kawkhachaqata? Aksa Altupata, Yech tuqin jakta, yatichiri. Walik, kuna luriritasa? Nax yatichiritwa. Kawkins yatichta? Khaysa marka, José Ballivián satawa. Ah. Mamanchi. Ah, waliki jilata. Yatichta. Ah, qawqha wawanakarus yatichta? Nax yatichtwa 15n wawanakaru. Ah, walik jilata. Jumax jilanitati? Pä sullka jilanitwa yatichiri. Jilanakaman sutipax kunasa? Maynirinx Roberto y sullkirinx Marco Antonio satawa sutinakapax. Ah, waliki. Jilata Marco Antonio, jilamax kuna luririsa? Jupax irnaqt'iwa mä yatiqañ utan. Yatichirirakiwa yatichiri. Ah, waliki. Jumax uywanitati? Jisa yatichiri. Pä, no, kimsa uywanitwa yatichiri. Kuna uywanakanitasa? Anitonakaw kimsa. Ah, kuna saminisa anunakamaxa? Pä janq'itu maynix allqaw ch'iyarampi janq'umpi. Ah, walikiwa kisa. Jichhurux kuna urus kulla jilata? Jichhurux phaxsi urunktan jilata. Kuna maranktansa? Maranktanwa 2024 maranktan. Walik, jilata Hugo, jikisiñkama. Jikisiñkama yatichiri. Waliki, waliki. Khitimpisa? Naya yatichiri. Ya, kullaka Marianela, aski urukipan. Aski urukipan, yatichiri. Ukat sutimasti? Nayax sutixax Marianela Callisaya Huanca satawa. Kawkitatasa? Nayax Tacna Perú markantwa. Kuna luriritas kullaka Marianela? Nayax yatichiritwa. Ah, kuns wawanakar yatichta? Nayax yatichtwa educación primaria. Ah, waliki. Qawqha wawanakarus yatichta? 14 wawanakax yatichtwa. Ah, waliki. Jumax jilanitat kullaka? Jisa, jilanitwa. Qawqha jilanitasa? Kimsa jilanitwa. Jilanakaman sutipax kunasa? Jilaxax sutipax Felipe, Samuel y Pedro satawa. Ah, walikisa. Samuel jilamax kuna luririsa? Uka jilaxax yatichiriwa. Ah, waliki. Jumax uywanitat kullaka? Jisa, iwanitwa. Mä anitu. Anumax kuna saminisa? Chiar saminiwa. Ah, waliki. Anchitax kunapachas Perú markana? Pesqa alwat kimsa tunk mayan takanakax saraqxi. Ah, waliki. Kuna maranktansa kullaka? 2024 maranakax tanwa. Ah, waliki kullaka Marianela. Kama. Pay suma yatichiri. Pay suma. Waliki, waliki, Dios le Marianela. Bendiga. Gracias. Waliki, jikisinkama. Khitimpis. Kullaka Eulogia Wallpa, aski urukipan, kullaka. Aski urukipan yatichiri. Ukat sutimasti? Nayan sutixaxa Eulogia Wallpa Choque satatwa. Ukitatasa? Nayax aksa provincia Omasuyos satatwa. Ah, kuna luriritasa? Perdón, yatichiri. Kuna luriritasa? Nayax yatiqiritwa yatichiri. Kawkins yatiqta? Kaysa Universidad Mayor de San Andrés, uksa tuqina. Kuns yatiqta? Carrera de Ciencias de la Educación. Ah, waliki kullaka. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Daniel Mario Wallpa satawa. Mamamansti? Mamaxan Felipa Choque Colque satawa. Ah, qawqha jilanitasa? Nayax pä jilanit. Jilanakaman sutipax kunasa? Maynirinxa Wilson Wallpa. Conocí Abraham Wallpa. Ah, jilir jilamax qawqha maranisa? Jilir jilaxaxa 25 marani. Ah, waliki, jumax uywanitati? Jisa yatichiri, nayax uywanita. Kuna uywanitasa? Nayax 10 iwijanit yatichiri, pä wakan. Ah, wakanakamax kuna saminisa? Ch'iar janq'umpiwa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa? Jichhüruxa phaxsi uruwa. Kuna maranktansa kullaka? 2024 maranktanwa. Waliki kullaka, jikisinkama. Walikum aymara jach'añchaska kullaka. Waliki, khitimpisa? Naya ali, naya yatichiri. Ya, kullaka Rosa, aski urukipan. Aski urukipan yatichiri. Ukat sutimasti? Rosa Diana Yapuchura Yapuchura. Ukitatasa? Nayaxa Unicachi marka, departamento de Puno, Punutwa. Ah, waliki kullaka, kuna luriritasa? Nayax jakhuritwa. Kawkins irnaqta? Jichhax jani kuns lurti yatichiri. Utankas. Ah, ya. Tataman sutipax kunasa? Cleto Marcelino Yapuchura Avendaño. Mamamansti? Rosa Yapuchura Llanquechoque. Qawqha jilanïtasa? Nayax kimsa jilanïtwa yatichiri. Jilir jilaman sutipax kunasa? Harry William Yapuchura Yapuchurawa. Jupax kuna luririsa? Jakhurirakiw yatichiri. Ah, walik, qawqha maranisa? 36 maraniwa yatichiri. Ah, waliki, kuna uywanïtas kullaka? Mä anu kimsa phisimpi yatichiri. Ah, walikisa. Anumax kuna saminisa? Ch'iyar saminiwa yatichiri. Ah, jichhürux kuna urusa? Phaxsi uru yatichiri. Kuna phaxsinktansa? Llamayur phaxsinktan. Walik, jikisiñkam kullaka Rosa. Pagara yatichiri. Waliki, jikisiñkama. Kullaka Gladys, aski urukïpan. Aski urukïpan yatichiri. Ukat sutimasti? Nayan sutima Gladys Mamani. Kuna lurirïtasa? Naya yatichirïtwa en Universidad UPEA. Kunay, kuns yatiqaskta? Naya yatichiri, yakhunïtwa. Ah, ya, kawkitätas kullaka Gladys. Kawkitätas, ¿de dónde eres? ¿Perdón? Kawkitätas. Ah, nayax aka Alto markatätwa. Ah, waliki kullaka. Qawqha jilanïtasa? Naya mä jilanïtwa y mä kullakanïtwa. Jilaman sutipax kunasa? Ah, sutipax Efraín Mamani. Ah, jupax kuna luririsa? Es arxatirïtwa. Ah, ya. Tataman sutipax kunasa? Sutipax Anselmo Mamani. Mamamansti? Inés Quispe Suxo. Ah, ya. Uywanïtat kullaka. Uywanïtati. Nayax mä phisi, phisiwa, sutipax Fuka. Kuna saminisa? Phisixa ch'iyarampi miniwa. Ah, ya. Jichhürux kuna urusa? Jichhüru phaxsi uruwa. Kuna maranktansa? Phaxsi uruwa. Kuna maranktansa? 2024 marantanwa. Walik, jikisiñkam kullaka Gladys. Jikisiñkama yatichiri. Waliki, hay que practicar, Gladys. Khitimpisa. Nerviosa después. Khitimpisa, Zulma. Aski urukïpan kullaka. Kullaka Zulma, aski urukïpan. Aski urukïpan jilata yatichiri, ist'aniskistati? Ist'asinksma kullaka. Phuqhat sutimasti? Sutijaxa Zulma Yugar Maricruz Quispe Rodríguez satätwa. Kawkitätasa? Nayaxa khaya Puno markatät jilata. Kuna lurirïtas kullaka? Nayax yatichirïtwa. Kawkins yatichta. Jichha maranakax yatichiñ qalltaskarakta khaya Ilaw markan uka jisk'a waynit tawaqitunakarwa nayax yaticht'askarakta. Kuns yaticht kullaka? Castellanarutx saraksnaw ingeniería civil ukat. Jani jupanakax ukpachx yatiqkitix niyas uka jisk'a jakhuñanak yatichix ukat uka, kuna uka, aka, kunjams uka intendentana ukarak wark katxsnaxa, uka tuqit yaticht'askta jupanakarux. Ah, waliki kullaka. Tataman sutipax kunasa? Tatajan sutipax Gerardo Quispe Marce satawa. Mamamansti? Irma Rodríguez Pala, uka sutipax. Ah, ya, kullaka. Qawqha jilanïtasa? Nayax pä jilanït, maya jilpir mayniraki sullkchapirix. Jilanakaman sutipax kunasa? Jilpirin sataxa Eli, sullkanxa Aldo. Jilir jilamax kuna luririsa? Jilirix yatichirirakiwa. Sullkiristi? Jakhuriwa, sullkirix. Ah, waliki. Jumax uywanïtat kullaka? Aka utanx payaway, pä anunipxtwa. Anunakamax kuna saminisa? Mayax ch'umpi mayniraki ch'iyarax. Ah, waliki. Jichhürux kuna urus kullaka? Phaxsi uruwa jichhürux. Kuna phaxsinktansa? Llamay phaxsinktanwa. Anchhitax kuna pachas Perú markana? Anchhitaxa phisqa uru, phisqa jakutxa aka pusi tunk pusi t'aqan saraqt'ataway. Waliki, kullak, jikisiñkama. Ya, se ha apagado su micrófono. Ya, muy bien, kullaka Zulma. Excelente. Khitimpisa. Khitimpis, khitimpis. ¿Alguien más? Jilata Anselmo, aski urukipan. No tiene micrófono, jilata Anselmo. Ahora sí, aski urukipan jilata. Aski urukipan yatichiri. Kawkitätas jilata? Na Alto Patan qamastxa. Phuqhat sutimast jilata? Anselmo Mamani Chacolla. Ah, waliki jilata. Kuna luriritasa? Naya utachiritwa. Ah, waliki. Kawkins irnaqta? Bueno, taqi chiqan irnaqna, yaqha departamentonakan, aka La Pazans kumaraki. Ah, waliki jilata. Qawqha wawanitasa? Suxtaniwa. Jilir wawamax qawqha maranisa? 45 maraniwa. Ah, waliki. Jupax kuna luririsa? Ah, trabajiwa, kunayman trabajon irnaqaway. Ah, ya, waliki. Jumax uywanitat jilata Anselmo? Mä sap anunikitwa. Anumax kuna saminisa? Ch'är saminiwa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux phaxsi uruwa. Kuna phaxsinktansa jilata? Ah, llamay phaxsinktanwa. Anchhitax kuna pachaxis jila? Suxta alwa 45 t'aqanakampiwa. Walik jilata Anselmo, jikisiñkama. Jikisiñkama yatichiri, sina yatichiri nayax taqi lluqumpiwa yuspagrawaysma yatichatamata, porque nayax janiwa qillqañ sum yatkayati aymarata, chaxa yatiqawaytwa, cual laykun sinti yuspagrawaysma yatichiri. Walik jilata Anselmo, ukham nayraqatar aymarar sarantayaskakiñäni. Ya, walik jilata. Walik yatichiri. Jikisiñkama. Jikisiñkama. Ya. Walik. Chaxa kullaka María Iriarte, aski urukipan kullaka. Aski urukipanay yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayax phuqhat sutixax María del Rosario Iriarte Floreswa. Kawkitätasa? Nayax qulliritwa. Kawkitätasa? Nayax Lima, Perú markatatwa. Ah, waliki kullaka. Kawkins irnaqta? Nayax Posta American irnaqta. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Fernando. Mamamansti? Mamaxax sutipax Anawa. Waliki, qawqha jilanitasa? Nayax pä jilani maya, nayax mä jilani pä kullakanitwa. Jilaman sutipax kunasa? Jilaxax sutipax Ramirowa. Jupax kuna luririsa? Ramiro jakhuritwa. Ah, jumax uywanitat kullaka María? Jisa, uywanitwa. Kuna uywanitasa? Ah. ¿Puede repetir? Kuna uywanitasa? Ay. Nayax paqallq kuysunitwa. Ah, kuysunakamax kuna saminakanisa? Kuysuxax janq'umpi, ch'umphimpi saminiwa. Ah, waliki, jichhürux kuna urus kullaka? Jichhürux phaxsi uruwa. Ah, kuna maranktansa kullaka? 2024wa, 2024. Ah, ya. Maranktanwa. Waliki, anchhitax kuna pachasa Perú markana? Ah, anchhitax phisqa alwat pusi tunka llätunkani t'aqanakaw saraqxi. Ah, waliki, kullaka, jikisiñkama. Jikisiñkama yatichiri, pay suma. Waliki, muy bien. Walik, ukhakam jichhür, ¿ya? Hasta ahí el día de hoy. Entonces estamos yendo con un promedio de 15 participantes por día. ¿Listo? Posiblemente el día miércoles ya es el último, porque creo que la mayoría ya ha dado su examen. Entonces, todavía no he subido dónde van a colgar, subir las tareas. Pretendí hacer por Drive, pero tengo la memoria llena, así que no va a poder soportar. Entonces, estoy analizando dónde van a subir las tareas, ¿ya? Entonces, estén atentos, ténganlo nomás si es que ya lo tienen, entonces yo ya les voy a avisar oportunamente, ¿ya? Entonces, yatiyapxäma kawkharus irnaqäwinakam apkatapxät uk, ¿ya? Entonces, suyapxakim jilatanak kullakanaka, kutir uru jikisiñäni, ¿ya? Pacha uru wasitan jikisiñäni, ¿ya? Walik, jikisiñkam taqini. Jikisiñkama yatichiri. Un favor grande, no sé si nos puede repetir de nuevo para aquellos que no tenemos el conocimiento de las tareas, por favor. Ya, es un trabajo escrito sobre un tema específico que ustedes van a elegir y es un video que tiene que grabarse igual libre, puede ser una conversación, una presentación, una entrevista, ¿no? Esos dos tareas finales faltan, ¿ya? Walik, jikisiñkam taqini, jikisiñkama.